یک صلاحیتے، قدرت نیمگا، ہر مردم سوت نہ گوشی، لہتے پروفیشنل بی، لہتے وتی حسابا، مردمانی گوما روایتی حسابا گوشی۔ تو اے وڑیں مزاج ہستیں، بلے گانا سوت اشکنگے ہر کسا شوق انت، گوشگے باز مردم آواز وجہا نہ کنتے، بلے فاریہ فاروق مارا وتی شعبہ بابتا کہ ترا ہم شوق ہست، سوت گوشگے، تو اے بابتا بگوش، یک سوتے گوشی گانے۔ گانے کا شوق، میں کیونکہ بچپن سے اپنے اسکول میں نعتیں پڑھا کرتی تھی، اور اس کے بعد جب میں ماشاءاللہ سے گرو اپ ہوئی تو کافی لوگ مجھے میلاد کی محفل میں بلایا کرتے تھے، تو وہاں میں ہمیشہ میں نعت پڑھتی تھی۔ لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میرا شوق کہیں نہ کہیں تک سنگنگ کی طرف آئے گا۔ تو یہ وہ پلیٹ فارم تھا جہاں پہ میں اپنے گھر میں یا باہر اپنے فرینڈس کے ساتھ یا کولیگس کے ساتھ تھوڑا سا گنگنا لیا کرتی تھی، بٹ مجھے نہیں تھا کہ یہ میرا شوق بن جائے گا۔ تو یہ وہی معیار تھا جہاں مجھے شوق آیا کہ نہیں، اور لوگوں نے، میری فرینڈس نے مجھے بتایا، میرے کولیگس نے، میرے ٹیچرس نے بتایا کہ فاریہ، آپ ہوسٹنگ تو کر سکتی ہو، لیکن آپ کی آواز بڑی میٹھی ہے، بڑی سریلی ہے، تو آپ گانا کیوں نہیں گاتی؟ تو پھر کرتے کرتے میں نے ٹرائی کیا، اور آج شاید میں نے جیسے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ میں اپنے ہر پروگرام میں، ہوسٹنگ ہو، کمپیئرنگ ہو، میں ہمیشہ کوشش کرتی ہوں کہ میرا کوئی نہ کوئی ایک سانگ رہے۔ تو آج آپ کے پروگرام میں آئی ہوں، تو میں یہ موقع کبھی بھی مس نہیں کروں گی، اور اپنی آڈینس کے لیے، تمام ان لوگوں کے لیے جو ہمیں سن رہے ہیں، آپ سب کے لیے کچھ لائنز گنگنانا چاہوں گی۔ ہم۔ جانی تمنا، جانی ادا، تمہیں سوچا تھا جیسے پایا وہی، سورج کی کرنوں سا ایک چہرہ دیکھا ہے تم سا میں نے نہیں۔ میری محبت کا ہر لمحہ تم سے ہی گم سا گیا۔ نہ میں ہوں عاشق، نہ میں دیوانہ، کہہ دو مجھے جو پیا۔ آ، تیرا میرا ہے پیار امر، تو چاہے تو قدموں میں سر رکھ دوں۔ یہ جیون کیا، گر مانگے تو میری جان نذر کر دوں۔ تیرا میرا ہے پیار امر، تو چاہے تو قدموں میں سر رکھ دوں۔ یہ جیون کیا، گر مانگے تو میری جان نذر کر دوں۔ تیرا میرا ہے پیار امر۔ باز وش، باز زبردست۔ Thank you so much. باز زبردست۔ شرپ دار مجلس دیما روان انت، نو سوت سلسلہ شروع بوتا، پرچہ کہ حمید علی زئی یا ما ماڈلنگ باز دیتا، گانا توکا کہ ٹی وی، بلے منی اللہ کہ ہمے سلسلہ کہ دیما روان انت، ما آئی ء عرض کنیں کہ بلوچی بی، براہوئی بی یا اردو بی، ما آئی ء پروش کنیں جی۔ اے بابا، ما وہ جسٹ لپ سنک کرتا ہے۔ سوت نہ دیتا۔ بلے نو تو چونکہ ماشاءاللہ سنگر ہے، بہت سنگر بھی نہیں ہے، لیکن ایشی کہ دیکھو، دوئیں آپشن ہیں، ڈائیلاگ آتے تو ڈائیلاگ ہی مروش کنائیں یا سوت۔ کدی کدی انسان گنگنائیت، چلو، وا، سعودی جنم پر شما۔ براہوئی چلی؟ ہاں، پرچہ نہ چلی؟ یک سوتے ہستے، ما جو پہلا ہی سرا ماڈل، کم، چلو، مارا سوت بھی یاد نہ ہے، لیکن کم کوشش کریں کہ جی، جی کہ وہی پل نہ گندے، ہم پل کی کنا حسنا بندے۔ جی، جی کہ وہی پل نہ گندے، ہم پل کی کنا حسنا بندے۔ جی، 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 جی۔ ای چرنگی وا دشت باوان۔ یاد نہ رہ گیا۔ باز جوان گپ دیما روان انت، تو ما گیشتر مجلس کنیں، شرپ دارم۔ لازم درائیں شعبہ وتی جاگہ ستا کرزاں، تو مانی حوالہ گیشتر گپ جنیں۔ تو مطلب، یک جنکے واسطہ سوت گوشگ، ایکٹنگ کنگ، دیما آہگ سک لازمی انت۔ پرچہ کہ جنی آدمانی 50 درسد آبادی انت، تو بلوچستان توکا یک فیمیل واسطہ ہوسٹنگ کنگ، تھیٹرانی کردار کنگ، یا کمپیئرنگ ہوسٹنگ کنگ، یا مہمان بوگ و ای حوالہ، تو لازم آئی واہگ گیشتر است کہ دیمترا کار بکنیں۔ تو زالبولانی وومن امپاورمنٹ حوالہ ما گوشگ لوٹیں کہ اے ترقی ءَ چہ وڑ گندگ ءَ کہ شما انچو دیما آگا اے دگہ جنکاں حوصلہ رسگ ءَ انت؟ تو اے بابت ءَ ما سرپد بیں۔ یہاں پہ میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گی کہ جب میں ہوسٹنگ کی فیلڈ میں تھی آلریڈی، تو وہاں پہ مجھے ارسلان صاحب، جو کہ سوشل ریفارمز، بلوچستان ریفارمز کے سی ای او ہیں، ان سے میری ملاقات ہوئی۔ تو جب انہوں نے مجھے دیکھا تو انہوں نے اپروچ کیا کہ اگر آپ as a social activist ہمیں جوائن کریں۔ تو میں اس ٹائم پہ ایسوسیٹڈ ہوں ارسلان صاحب کے ساتھ as a social activist in Balochistan Reforms۔ وہاں پہ ہم خواتین کو امپاور کرنے کے لیے بہت ساری ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم کچھ ایسے اقدامات لیتے ہیں جو ہماری خواتین کو وہ مواقع یا وہ پلیٹ فارم فراہم کیے جائیں جہاں پہ خواتین جو امپاور ہو کر یا پھر انڈیپینڈنٹ ہو کر اپنی زندگی گزاریں۔ آج کل جو ہماری خواتین ہیں، اسپیشلی جن میں اتنی اویئرنیس نہیں ہے، ہماری خواتین جو گھر میں ہیں، انہیں سوشل میڈیا کا اتنا پتہ نہیں ہے، ان کو کوئی اتنا ایجوکیشن نہیں ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ وہ عورتیں گھر میں بیٹھ کر اپنی ان تمام اسکلز کو، اپنی قابلیت کو استعمال کر کے اپنی زندگی میں خود انڈیپینڈنٹ ہو کر اپنی زندگی گزار سکیں، کیونکہ یہاں پہ خواتین کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے، اور بلوچستان کی خواتین کا، کہ وہاں پہ ان کو اویئرنیس نہیں ہے، اور being a social activist ہمارا یہی ہے ایک موٹیو کہ ہم خواتین کو جتنا امپاور کر سکیں اور ان کے لیے وہ اقدامات لیں جہاں پہ وہ اپنے آپ کو خود امپاور کریں اور انڈیپینڈنٹلی اپنی زندگی گزاریں۔ باز جوان۔ جی شرف دار، شروع کاں زالبول ءِ دیما آہگ المی تو ہر شعبہ زندگا اے کہ فن ازم کہ ڈرامہ ایکٹنگ والا بھی یا سوت گوشگ بھی یا ڈرامہ نوشتہ بھی، تو اے شعبہ ہم آہگی، پرچہ کہ دیما شتیں اگاں ملکاں بچاریں تو ہر شعبہ ءِ نیمگا اتکگاں، دیما اتکگاں، تو لازم معاشراتی، سماجی حوالہ، معاشی حوالہ ہما وقت ترقی کن کہ زالبول یا جنی آدم ہر شعبہ زندگی توکا بیاہاں یک جوانیں پیشرفتے و جوانیں دیمروی۔ حمید علی زئی، مجموعی طورا تھیٹر شروع بوتا، حالانکہ ٹی وی و ریڈیو اے وڑ پروگرام بوگاں، بلے آ وڑیں سلسلہ مرچاں بند انت، تو ای چچو نقصانے پہ آرٹسٹاں یا تو ہما سرکار ءِ ہما عہدیداراں چے دزبندی کنے کہ اے شعبہاں، خاص کر ڈرامہ ءِ جوڑ کنگ ءِ روایت پیشہ بوتا، گیش بوتا، مرچاں کم انت۔ تو اے شر بوتا کہ نوری نصیر خان ءَ ایس او ایل رحمان ءِ وزنیں جہدے بوتا، سیکرٹری ءِ کہ آئی ءَ اے کسٹا زرتا، آئی ءَ ہوں تبادلہ بوتا، نوں نوکیں سیکرٹری باریں آ کاراں چو دیما رو داریت، تو اے بابت ءَ چیزے شر دنت۔ یار، چے نامے، مچار پچھلا 2 سال کہ پی ٹی وی ءَ کوئی کار نہ بیگ ءَ۔ ہاں۔ ما تو ظاہر ریکویسٹ کنگ کرن، یک فریاد آئے گا، ہاں۔ دیکھ کر چے پی ٹی وی۔ اور پدا دومی کہ جب اسٹیج ایشان اسٹارٹ کرتا اور جو سیکرٹری صاحب ات، ما کہ استے باز مزنی قدم ءَ زرت۔ ہاں۔ اور چے کہ پہلا اسٹیج ءَ وتی جند ءِ مخصوص آرٹسٹ اتنت کار کتن، نشین کہ ٹی وی آرٹسٹ ما اسٹیج، ہاں، توکا کار کنن۔ ہاں۔ اور باید کہ جو نوکیں سیکرٹری ما ہمیں خواست کنن کہ اے سلسلہ دا جاری و ساری بکنت اور اے تھیٹران کہ اسٹیشن موبلائز بکنت اور ہر چی کارڈ سے ایشانی حوصلہ افزائی بکنت، چے کہ آ نیمگ ءَ چہ تو ٹی وی نیمگ ءَ چہ فلان ہچ نے، یکے ریڈیو شما اے قدم چست کرتگ، ایشانی، ہاں، تبا شما باز انویٹ کنگ۔ ہاں۔ چے کہ سوشل میڈیا جو پلیٹ فارم ہے، اے ٹائم پورا جو اوور آل میڈیا ہے، آئے چے کہ است ایشی پلڑ باری۔ باز جوان۔ ٹھیک ہے نا؟ اے باز مزن تو ہمیں خاطر ریڈیو وتی اے مجلس سوشل میڈیا بڑتا۔ فاریہ، مئے مجلس ءِ گڈی باریں ہما جنک کہ آہگ لوٹائیں شعبہ، مطلب ایکٹنگ ءِ حوالہ، ڈرامہ ءِ حوالہ، آہانی تو چی سر و سوچ کنے، مختصر گپ؟ میں اپنے تمام جو سننے والے ہیں، اسپیشلی میں خواتین کو یہ میسج دینا چاہتی ہوں اور ان ینگ لڑکیوں کو جو اس فیلڈ میں آنا چاہتی ہیں اور ان میں یہ کوالٹیز ہیں، میں ان سب سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ لوگ ضرور آئیں، اس فیلڈ کو جوائن کریں اور خود ایکسپیرینس کریں، کیونکہ جب تک ہم خود کسی چیز کو تجربے میں نہیں لاتے، تب تک ہمیں آئیڈیا نہیں ہوتا کہ وہ چیز کتنی بہتر ہے۔ تو پازیٹیو رہیں اور میں آپ سب سے یہی کہوں گی کہ اس فیلڈ کو جوائن کریں اور اپنی کوالٹیز کو مزید ابھاریں۔ Thank you so much. باز مہربانی فاریہ، لک منت، حمید تئی باز باز مہربانی، شما مجلس زبدار کو اشرف دارم۔ ما گیشیں گپ لوٹت بلے مارا وہد ندم۔ اشرف دارا رنگے بولان مجلس گڈی بہرا سر بی، تو مروچی مجلس ءِ سوچکار کلیم اللہ بلوچ، مہماندار ڈاکٹر زاہد دشتی، مئے کیمرہ مین محمد رفیع اور مئے انجینئر نشتہ محمد وسیم، محمد قاسم۔